Guys, hari ini Tante La mo saksikan sandiri napa dorang so mo OTW ka Manado pake Tante Lala pe oto. Jadi Tante Lala pe oto ini dong so bawa ka Manado. Kak, so mo OTW? Iyo. Jam barapa? Paling siang sto. Siang, eh? Dadah, Fei. Dadah. Kak, aman to di jalan, eh? Aman. Aman to? Wai, aman. Samua Kak so koreksi dari jauh-jauh hari. Hei, apa itu? Ada bawa kukis, kang? Ya, iyo. Bye-bye. Cek, cek. Ta mo cek dulu pa Duda. Mana ni, dorang so mo pigi? Sabantar. Oh, pa Tati pe kaupan. Eh, dengar so mo pulang di sini. Nita. Ya, nda, aduh, pe gaga dong. Nita. King Hui Jong. King Hui Jong. Kong pake-pake bahasa Cina, mo. Kak, so mo pigi? Aduh, nyanda, bukang ba live, eh. Konten. Halo, so mo pulang dorang, eh, ya Allah. Tadi Kim Jong Un, ini Kim Jong Un. Halo, Bapak Yoke. Eh, nanti lia pa ta pe FB, eh. Mandi apa ini, Pak? Bapak lagi ada mandi apa ini? Kabal? Mandi kembang. Mandi kembang. Uh, Tuhan. Belum, nanti insya Allah nanti abis katupat. Ngoni jo dulu no deng oto. Napa kukis-kukis Lebaran, oh Tuhan. Napa Hartati. Insya Allah Tante Lala mo pulang nanti abis katupat. Jadi Tante Lala pe oto dorang so mo pake ka Manado. Jadi Tante Lala biar jo, keluarga so mo pake oto ka Manado. Kalo Tante Lala deng Alfian biasa mendarat di motor. Sehat-sehat ngoni samua yang so mo pulang, masya Allah. Oh, kasiang. Nanti di Manado ini ta pe oto dorang mo cuci. Hei. Iyo, sayang. Hati-hati di jalan, eh. Dari jam berapa? Dari jam sampe jam berapa ngoni, Kak? Jam 2. Ali. Eh, udah nau sama muka, eh. Fei? Kak alergi air di sini. Allah, iyo, kang. Ya Allah, so jadi ba Kat's Chicken. Kat's Chicken ini depe nama, kado ayam. Iyo, kang, Kak, bamera-mera, kang. Ini dia punya. Ya Allah. Ini dia punya di kepala, eh. Ya Allah, Kat's Chicken. Sampe di Manado ini, pi dokter? Iyo, langsung. Oke, guys, jadi keluarga cuma so mo pulang hari ini. Insya Allah Tante Lala nanti abis Lebaran Ketupat. Cuma kalau ngoni tanya kalo kita mo basadia ato nda, nanti jo insya Allah ya, kan masih ada sekitar 4 atau 5 hari lah. Toh, torang mo menyambut hari ketupat. Cuma Tante Lala abis ketupat baru mo OTW pulang. Oke guys, nanti ngoni kalau ada kesempatan, ada waktu, pantengin terus Tante Lala pe aktivitas. Kalau Tante Lala so ba posting mo apa? Mo open house, baru itu ngoni datang ya, jangan lupa ya. Eh, jangan lupa kalau mo datang pa Tante Lala pe rumah itu, ngoni musti sadia KTP, KK, akta nikah, akta cerai, akta kematian. Pokoknya ngoni bawa samua, kartu keluarga bawa samua, eh. Soalnya kalau maso pa Tante Lala itu tidak bebas. Karena memang posisi di asrama Brimob, Batalion B. Oke guys, terima kasih, bye-bye.